Nar aơ nơh kuai ntu dak, hŏ lôch nâng, ta ma lôch. Kuai tay mŭk lĕ, ndơ yam am, ndơ am pă lĕ yơh pŭm ueh. Sum hên rŏ tay tĭng, tŭ tĭng, rvăl rvŭl. Đŭng ma geh, đŭng ma ntâu ka. Ndeh yơt ta me ăn ta tŏ yơt. Ma jay am bu lĕ yơh bah. Pôl ŭch năm. Ke ma nkra ta tong dak. Pôl năm lĕ sĭt tơr lu. Ta ma. Si jan ta ngu kuch. Nê ta ma ta na. Tât kuăl lĕ ta. Ma tôh. Nê mbơm. Nchŭn lĕ tâm ad. Lŭ. Pe puăn bu kơr deh. Tôh lŭ. Lôch. Jay am lĕ pai rot, pai rot, kơ pai blau. Mbai ma nkra ta đŏng ôbăl dê. Nê, dăng nkra. Tong rvăl. Tong Europe. Dak. Gĭt ta jêng tâm ay. Ta phi mŭk. Nkra. Bu kai jay. Ndu buh. Hŏ geh nkra pra tât. Tong ta nsum tât tât. Sŭ đăng. Tât bluh. Jay pa dâng sŭ tâm. Tâm tâng, tâm tâng, tâm tâng ma. Nê bu kai jay. Ta ma bu jan. Mŭk lĕ lŭ ngu ya tôh tâm trôm ta gĭt ay. Samăng pra mŭk gĭt ơm. A bon. Bun tĭng dak. Siang tay mŭk. Hôm bra lah. Ma lôch tơm. Mŭk gĭt rnoh prăk sŏk bra lah. Gĭt 30, gĭt 40 mŭk gĭt tơ. Ma kah trôm. Ma ngih jay lĕ yơh lĕ đang. Ndeh. Ntôh lĕ nduh ndơ. Mbring ar biăp. Tôh bun neh. Bun neh nơh. Gĭt kung trong dăp, du gĭt bluh tât ăn jay pe pơdah tŏ pă gĭt ơm. Tăch ba. Tơ bun lŭ. Tơ lŭ i dăp. Nhăt. Ndeh. Kuch. Bơ, tŭ tŏ ba. Tui pa kai prah. Tâm si kuŏng. Đŭng ma huy ntâu ka. Tôh. Yô, tơ lơ ndon lĕ. Piăp bơ. Ndŭm dơ se. Ba lơ kro rek sek kan su. Ka dô anh ai nar piăp prah tơ. Hôm gĭt. Nô na bhoj ai ta hơ ding. Tăm. Ai ta lĕ mŏk lĕ ai na hôm wah. Tui pa kai jay tui. Kan đah ndeh koh pih. Mâu ndeh mŭk neh. Jay pi dâng. Lah ma am ay ta bu nô ueh đăng yă. Ndơ pa kai tui jê răn ta. Ăn neh ăn đô kit tô bun. Nê bu bôr ta bi hao mlôch ma bu bôr ta. Kê ma ueh. Kê ma ueh têch têch. Ndeh kuŏng têch têch chrŏng. Ndeh neh. Lah ueh lah rngôch. Nơm kăp uănh. Ntŭk gâp, ntŭk nkrang nhih jay gâp tia ya, ta bi mi ya. Mi nơm nô sŭn jan ya. Lah ueh lah rngôch.